Expenditure taibu 2 crore 6 lakhs, 2,06,12,851. 2,06,12,851. Balance to 17,149. Ado umai no kiti pa. Ano material subscribe alo details a to mo na paper ma. Like, mina ko pe jam na ko. Aki ya February di tu mana kumili na ko ni Taiwan de. Kata tam teman yang di alo ran kan la ha to ye tam kung te sing de tam bu ba to. Aga jai ni tam nam to me. Dipo Acharji, PWD me service mu ye 1000 cash me pa bu. Ano Jai Prakash Porter ye 1000 la bu. No, to pe jam me. Iron structure mistri ba Tamjen Longkamer, iya, one of Ayungja. Hai. Ano, Rakesh Das, carpenter, iya, ato, na nam no, ko kong tu, iya, nam no, to yo me, iya, ato, na, mo pa, cheer i, yo me nam no. Min phai aya bai ling tam boi. No. Nga se bu na Himan Jain. Iya to oro ko no bu. Stone crusher ma no ko na. Iya sen single 30 trip pa nya ya. Ha tam tam boi. Ano kung de sai na tam nam hello. Bai bu lan, kung do lan na bu mai no bu jala ko boi bu di tu ma yak ko bai bu lan. Ano iya ho tam nam. Report,